Ong'aire. Karibu, karibu. Lakini, ay, ay, ay. Roho kirimu. Eh? Korora obemu. My brother. Mwana wefu. Bwana, makhuwa kakhekhola okhula notsia, bwana. Omanyire Moses Masika Wetangula ni speaker webunge? Eh? Obola "It shall be messy" ni speaker? Akhasatsa kholero khaliranga sa order, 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 order. Esie khubola makhuwa namatinyu, mwana wefu. Omwana wa Moses Mudavadi. Musalia. Chief Cabinet Secretary. Yani obola omwana wa mama Ana? Omwana kutula Isabatia wetu. Ai! Linda! Linda! Nairobi ano omanyire gavana ni wina? Johnson Sakaja. Bwana, khufuma Ebuluya nokhufuma mu Kenya muno. Yani obola omwana w'Ebimbosi? Ni gavana. Ni senator. Eh? Edwin Sifuna. Awa. Omala kama kuwa maji kata omulembe kuhira khunzulira ta. Lekha mama shikagali kanzulire. Shesiakho mulamio. Shesia madam. Shesiakho mulamwa. Modi, modi mama. Karibu, karibu. Bwana, oshiri noluyali. Oshiri noluyali. Lubemu. Omanyire bwana, abasiani bandi baliwo nibakhushesia omukhasi, bwana. Amwifwamba busama namuyate, busama namuyate. Omuteka, muli makhuwa shina, bwana? Amaofu, mwana. Embere nakhushesie. Eshi. Karibu. Eh, Vitalis. Karibu. Asante. Ano nokhwamenya. Eh, ano nokhwamenya, mwana wefu. Vitalis. Eh? Ekabote. Ibe. Obe muwoshiwoshi. Olwashina? Vitalis. Inyumba ino inara kubakuza mundu atabe muwoshiwoshi tawe. No, ibe ni MCA. Ololanga inzu ino. Inzu ino khwakula khumulimi fulani wa. Omusatsa oyo yali yalekhula inzu ino. Yani yali yaruka makondi ni tsing'ombe na mayoyo ni shina. Mana lano omundu wakasia inzu ino, mana nakula efisala fino, sali omundu undi ta, ni Roselida indi muli makokha. Omukhasi wanje. Ai! Shiwamanya ta? Bidii ni imbere. Aho imbere. Nechimwe. Bwana, sekuchesiakho munzu muno. Chesiakho munzu. Itsa, itsa, itsa. Sitawo, sitawo olole. Ololanga eliya paka wule eli. Ino lano yali shitwoli. Shino shali shitwoli, lakini khwashukhasinia, lano ino ni bedroom number 1. Ai, kotema. Kira ni kitanda. Eh, shina ni shitanda. Chumundu kenyeka akone. Opalapalakho sa, bwana. Ai! Itsa mwana, itsa mwana. Siya kubona nende khuchesia munzu muno, bwana. Itsa, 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 itsa bwana. Hano rilori. Ololanga nani, ololanga pake. Eh? Awo yali tsingurwe nitsiamenyanga. Tsingurwe tsiali, bwana, nomusatsa oyo yali netsimbwa, mwana wefu. Omusatsa oyo mana bwali eshituli, eshituli, eshituli shamafwi. Omanyire bwana, amafwi ketsimbwa karano, nayo yasa nilori itipa, inje esundula. Khandi nditsa itipa indi, inje esundula. Khandi nditsa itipa, bwana, nayo ya mafwi. Vitalis bane. Eh? Olafuchira omucheni omwoyo, namakhuwa kashina kefituli kovira abandu? Ta, imbakha ya mafwi yo ndali ndamubishira, lazima nakhangole. Eh, wena lazima nakhangole. Karibu, mwana wefu. Asante. Lano khufikoro fine olutsinji wiyalisie mushirere. Omanye kuwe master bedroom, ne? Eyo neyanje. Eyo neyanje. Olutsi shiliane nende shino wiyalisie mushirere. Kira kefana bulayi. Shilia shili noluya olunji. Tawe. Oluya lwetsulei, esie mwene ndolasa wiyalisie. Vitalis. Eh? Lano omundu urure Gulf, mundu we lunji lino. Ilo kombe, olwelo lino, olwelo Gulf ndono muno. Kuno nombayo. Unalanyala luno. Bwana, bukula efindu fio. Bukula efindu fio injise muno. Asante. Karibu, karibu sana. Ai! Robert Avedi Agaromba. Vitalis Mutashi Makokha. My brother. Bwana, ulukha. Ulukha mwana wefu sana. Asante. Khane Gulf kuchenjeza bane. Omusatsa uno nomwitsa wanje lulayo. Hang'are, hang'are. Omusatsa uno nomwitsa wanje lulayo. Omusatsa uno khwakhakhola naye amakhuwa. Olundi khwatsia obushina Ebukolwe. Mana nano khwakhashina, khwakhashina nikhwamua khubwekhaho nende bamadamu. Bwana uno mana nachagula kumama kundi. Mama ulya niyamwambula nenya khubakala eshikamata. Mama ulya nokukamata okukhongo yawa. Okukamata kwa mama ulya kwali okukhongo mana, yani kulinga kwinzofu. Kwabaka nokulimana majirani bakhupa uwi. Ni mama ulya he. Nawe wataka mwakhola bushele buno. Nyasaye numanyire, lano khenzere shichai bebe. Choteshe chai. Ai. Choteshe chai. Liz, ulirena? Lano kata ndenyere okhubola amakhuwa katinyire ano. Mama uno alobire okhubwao. Tawe, olatsia tawe, olakalukha tawe, emare okhwipanga newe nindanga sana. Ndilepanga sa mukari muno, ndilechenjula sa mukari muno, ewe olatsia tawe. Lano, emare okhwipanga, ololanga munzu muno omusatsa alimo mbu Robert nomwicha wanje. Lano ewe nuula wikhole mbu oli omukhana uwe. Tawe, obayakho sa dakika 2, dakika 3, alafu khulamanya kana khulakhola. Haya, sawa. Roberto. Roberto. Itsa wa. Itsa papa. Itsa. Itsa wa. Mbona bwana, emuremo kuwa kalinjerekhe? Emuremo kuwa kalinjerekha kama kana. Vitalis. Ngobola ndakwirana. Ne nenya ngolombe. Ibe kuli my brother. Nenya ngolombe. Wenye khusasia. Nenya ngubike abundu. Aha. Yani, nakogenda nza, nkogenda ngeza mu club. Kutola muriki, kuzia muriki. Otema okhumbolera oli na mapesa. Ta, nisho otema okhumbolera. Oli na mapesa. Mbe na mapesa kuli obororo, obororo. Obubeyi. Ha? Obubeyi. Vitalis, inze ndakugada. Obubeyi. Waula kungugada. Emanyire nobubeyi. Vitalis. Jirani. Ni totali nako. Omende no mang'ondo. Numeto lazira mwana wefu. Vitalis. Oli na mapesa. Vitalis. Mwanyika narakukutunga mu zidola. Tinyanga chanje chishiri mwana wefu. Bwana, kana mbola amakhuwa ka Gulf bwana. Vitalis, ngobola. Gulf. Gulf nendahi. Gulf nendahi. Ehe. Yani, Gulf, lakini imbuza. Imbuza. Imbuza iuza Gulf. Oh, imbuza. Ulaza. Imbuza lano nomuyeka? Muyeka. Oh, mule omuyeka. Muyeka, muyeka, muyeka. Omuyeka ni imbuza. Oh. Muyeka ni kindu kindi bwana. Sasa imbuza iuza ulaza. Yani, bwana, murobe lyo muyeka kuwutsa mana paka kuchinga ingamia. Unaweza paka ingamia ilinga ipurukha bwana. Ize kabida ngende na magina mmoja. Mwana wefu wakanyakhana. Ama kanyakhana. Gulf. Lakini Gulf, abakana mu Gulf. Abakana. Abana bara bayenga. Ai. Wanyala sa newatsa. Esie nzia. Wamanya. Nakayobe. Nayoba. Ngobola. Yani, shida za bakana bara. Ukwifara. Abakana bikunika buli abundu. Yani, imagine ini. Lano, nibefunikhanga buli abundu wamanyanga orie nabakhana? Hamoni. Oh, hamoni. Hamoni. Yani, abakana bara bahamba zitabu. Kumiika 2. Inzi na Harris. Ai! Ina hala, hala, hala. Robert Avedi Agaromba. Vitalis Mutashi Makokha. Wakanyakhana mwana wefu. Lano waidi wawe. Esie lano. Enzia Mombasa. Khasemina. Lano ndola Mombasa mwana wefu. Vitalis. Ulira mwana. Leko kindu nywe. Ulula. Olekhonyera shina mwana wefu? Amazi, amazi, amazi. Amatsi? Esie somusatsa washanje amatsi. Ndashienwa bwana. Nemanyire Gulf amatsi kabulayo, lakini siwitsa okhunywa amatsi muwanje muno ta bwana. Khatsa amatsi ako bwana. Khatsa amatsi, khatsa amatsi khushilomalomo. Lano nebere khubolera ndatsia isemina Mombasa mwana. Mucha kungorka, mungorka hurio. Kulakosana. Vitalis. Bwana mubolere. Lano eshindu shikholekhanga. Vitalis. Bwana, ulira bwana. Ano nawanje. Enywe. Eshindu shikholekhanga sheshi omukhasi wanje. Vitalis ali nomukhana witsanga munzu. Obola shina? Robert. Robert, khulangangeo. Amakhuwa ka Vitalis abola kano bulamba. Wakhachera isaino wakhacha kundera orukhana munzu mwanje ta. Oumakho heshima tawe, shana ure inzu ya bacheni tawe. Norula Gulf nocha khuchenda nende orukhana rorora mutsinzu tsia bandu. Oumakho heshima ta. Shoritsangakho, ano oluyali lwali, shoritsanga lwali lwatsia ena. Lwakora ita. Norukhana lwalatsa imberi. Eshindu shindi shia maana shonyala khuparakho khukhola bulamu bubwo shiuma tawe. Norukhana left, norukhana ino, nochenda nokhulondakho, notsia ule. Khandi nawe nano akatsunire zaidi mukhasi. Oi. Ta. Nawe khandi ulira obululu zaidi. Nawe khurebanga, amakhuwa ka Robert akhola kano lano bulayi? Namabi. Bwana, liakho tsinzu tsia bandu. Unatira shi? Yoba, yoba. Ewe, yoba khutsia khukhola shopping, lano mwakhemeta insabu muno shikhola shiera ta. Minwa chakhemeta. No, ndakhola. Ata okuko kuno sotsire ikota, lano. Vitalis, bwana, nindaka, nindaka. Nishina, shina. Uje undete ibag yange kwanza. Ibag yange. Otsia ena? Wakubika mu bedroom zo, wewe, nabika mu bedroom mula. Bwana, sitani. Omucheni uwo niyetsa, wina ulamukaribisha? Vitalis, omao bwana, olinda omucheni uwo, khutsie, khutsie mama. Omulyango kuno. Khutsie, khutsie, khutsie. Mukunjira muno nyange. Khutsie, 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 khutsie. Bwana, linda omucheni uwo bwana. Vitalis, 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 changola. Vitalis, Vitalis. Okay. So, Kora, wewe ni mgeni sana, si ndio? Kora, wewe ni mgeni sana. Timothy. There, there. Nibe onde tindo. Loresho. Yeah, very good. Kora ndi he. Nenya uze umbugule bwangu bwangu. Ati? Obe ya. Ibe bwana hamba umbugule, mangu ndunge double. Kora ndi he. Leka na mang'ana gi jam. Bitira kindu cha baumbaka, ibarabara yebe kwigulira. Bagiranga ati. Expressway, yeah, yes, expressway. Fika ku. Atuze fika. Kora ndi. Leka numte. Sa, kali yange ni emergency bwana, ndakubunika kenenge. Oh. So, wakwamwa ndio no? Haya, sawa. Sawa, sawa. Embare ndorere. Nalima inyumba ihongo. Inyumba ndai kabisa. Na ibe ni kwa? Ise bananga Liz. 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 Ise ni bananga Liz. Ibe ni Liz. Vitalis. Ibe ni Liz. Kwani umbolela mahanga? Lakini kweli Vitalis, kweli mama, all beauty lies on the eyes of the beholder. Vitalis. Yani Vitalis sinasia mumba. No, no. Vitalis. Yani, ukasi ina. Mera kanje bananga Liz, ninjichile mwa Vitalis sibuno omanyire kasi yanje. Manyi kasi uzako kola mumba. Simanyire. Very good. Very nice. Okay. Ni sawa. So, manja kiraena. Anyway, inze kumeta bananga Robert. Robert. Abedi akaromba. Abedi akaromba. Inze ni murombi wa mang'ana. Uromba amang'ana. Yes. Wetu ni Sabatia. Sabatia. Ora Sabatia Eye Hospital hara. Hara ni wetu. Oh. Yes. Na dadange lale mwigizi hapo Koli Girls. Omuhana wenywe. Dada ni baba. Oh, baba huo. Oh. Lale mwigizi hapo Koli Girls. Oh. Wetu kobe ni zing'ombe, ma kokera saa 5, saa 6 na nusu na saa 10. Ni mlima mmondo sana. Kwanza, kali kokera kunendura. Nili korora, kokera na machine. Machine? Eh. Urumikira machine? Ala. Oh. Alafu mbe ne kindu bakiranga pet. Ehe. Ikibusi. Oh, imbuzi. Eh? Imbuzi. Imbuzi? Kibusi. Kindu cha kekora miau miau. Oh, wewe, ipusi. Ha? Ah, ipusi. Lipaka. Kindu cho basi. Oh. Oh. Alafu kande he. Nakubora sana da. Lakini mbe, notodoga. Todoga tubagaza. Oh, bitoka chitaru. Mundu kulla. Lakini uwele hani, chonzi chone chichio. Ai, ai, chirilla, yes. Chirilla, chirilla, wene. Mangora egasi mu Gulf. Gulf. Zira mambeza electrician. Aha. Kandi ma nzogiza kubando basakoro hamugoroba. Oh. Ulimo chikazi chinyinji. Alafu, mbe n'urwato. Oh, urwato? Urwato. Ndani nako omusala kurangwa kekoma. Oh. Gotandura laha. Oh, bakhwara. Oh. Sawa, bwengwa. Kurangwa olwato. Nolwato. Oh. Geneko komane kobe left, left, left. Na mang'ana aga gosi geneko otemu mutwi. Oro mwingo mutwi kwa wina. Mutwi kwa wina. Wenya usina ndo mutwi kwanje. Wenya nyala kupa ibe. Umanya mutwi ni sina ibe. Umutwi bwana. Umutwi. Niku. Murwe. Wetu baranga umutwi. Wenyu ni murwe. Wa wende mbwongu. Mutwi. Aya, sorry. Mbwongu. Amang'ana aga gosi ngobora achikira mbe mwakodamana. Mbe mwakusambika. Mbe mwakuoneka. Mbe muno budundu bwere. Mawe, mawe. Ehe, sikhola khandi si. Nakeneka, inze niwe kurungikize inyumba eri. Ehe. Mkere w'inyumba eri atamana kudale chekorekaba. Oh, kwa hivyo nomusino? Yaani mkere ego, kwena jibe ninze kobe mkere. Ha, wene oshinde mama, mare njendenge mu matala menji, ni mare kholenge ekasi yolene iyo. Oh. Njenda mu matala menji. Nokora ekasi kuli eyo? Eno sere okhuranga ta. Wewe bora walambesa cha, oboe mbo omusacha uomba, ise mbo omukhasi, omukhasi. Khaine so inia. Eh? Inia so inia. Ah, ah, we. So inia mondo ni sina. Oh, ibe. Ibe, so unajua sa. Eh, runga. Sasa at least hao ndakhamanya khuchilila obulayi. Manyi mundu musatsa kenekao. Yao ndakhaba omukhasi wuwo. Mang'ondo gogo bandu barora ta. Eh. Runga bwangu bwangu, runga, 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 runga. Khutsira muchikoni. Embwo, embwo. Manyire nyambo, manyire bwana nyachere kuchibidi. Eh, chikali sawa. Wena ukanyala kukwataye. Nobika senti mba. Chokulya cha bana bwana. Manya unda wa basakolo ma wakona aho. Kore kunukula mu basakolo. Ah, kali obulayi. Eh. Nobulayi bwa. Sasa keneka omanye bulayi inyumba ere. Sasa keneka ngushire aba mundu omusakhulu nomukerere, keneka. Oh, wenya okhunjelia? Eh. Ah, nobulayi. Eh, nobulayi. Hamba khutsie mu bedroom. Mu bedroom, otsitsa nende wina mu bedroom? Akina kosurukire khotsa, ise sinjakho mu bedroom nawe ta. Eh? Ah, ise sinja khukona nawe ta. Niwenya okhola, niwenya okhola, khola yanda bandu balola. Eh, khola, khola mu bweru muno. Niko kukekisa sa. Ah, sinjakho ninawe mu bedroom ta. We, ndakhurunga bwana. Urungire ke bwene iyo. Ndakhurunga bwana. Sinja tae, hamba khutsie. Sinja tae. Hamba, mbole, hamba khutsie. Mbole sinja tae. Sinja tae ibe. Yaani mwakhase nkhilanje okhuba ilojini ya? Uchirana mushuka sina mubwali mwanje? Shimulitsa ebucheni tawe? Eh? Shimulitsa ebucheni tawe? Ruba. Eh? Uno ni wina? Sinora. Tawe, sali uno ta. Nora bwana. Sali uno ta bwana, uno ni wina? Sinora. Ruba bwana, uno ni wina bwana? Guys. Eh? Chilirano ni shina? Ndema sa okhumanya mbu uno ni wi. Ah, wewe ni Liz. Tawe, sali Liz ta. Sasa muno ne mukolu we. Makosa. Uno ni wina uwinjisiye munzu mwanje? Eh? Uno ni wina uwinjisiye munzu mwanje? So, makosa kakuwa kange? Ekhubolere Liz ni model. Omundu ochenda nofimbira mabura uno ni model? Omundu uno ni model, akhufanira nga ni model? Leka ngote. Eh? Na hivi lulombola njilizi ya zambimu. Ombole kumu. Ekhubolere Munzu mwanje, Vitalis, Vitalis, sina. Inywe. Masirire, masirire, mumbe. Unakhurerera amatsirira amanji munzu muno, ita? Eh. Nilano khurebanga, khubira nyanga ino shindalipanga pesa keshikhaya ta. Eh. Wamanya okhutekha, khwaba acheni khwenyanga abandu abanji. Wenye efwire muchikoni ta. Eh. Omuteshi arula hena? Ehe, mukhoperekho isi. Nyala okhutekha? Ah, kweli? Mama uno anyala okhulunga bulayi. Mama uno nomuteshi nakhufuchira, ninakhuteshera omurere ulira omusherekha nende ale. Nashiri khuteshera obwoba ta, obola sa chipeji chiobwoba. Ah, mama uno nomuteshi. Omanyire orie? Omanyire orie mama uno amanya okhutekha? Omanyire orie napakandire buli shindu mukari endio? Bwana, umbolere. Uno numbolere. Bwana sumbolere. Umbolere. Hey, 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 hey. Eh, nobulamba, ise ndamanya okhutekha. Nalo khumala ebisebe shina chikoni je. Aha. Unakhana khutsie. Chimala ebisebe ta. Eh. Mitado. Oh, oh. Kutiganiza ndi. Eh? Ndi. Eh? Bwana, kano namatemo. Underere olumbe munzu. Eh? Inzi? Eh. Mwana wefu ahaonjere sa galfu. Eh? Shikhukalusie. Eh? Meta amalwa. Meta amalwa. Leka injilasi khunywe khubosi. Onywesa homa naye kali mwana wefu. Eh? Ore, ore, ore. Tawe, tawe, tawe. Manyi, mang'ana aga naminge. Leka inze nzibekere. Ndora obena ba. Rera ikilasi, rera ikilasi. Eh. Nweza nala. Eh. Vitalis. Eh? Tawe abaye. We. We. Omundu eshindu akhalola abandu, lakini eshindu okhulola eshindu omundu akhong'ondire. Enza, enza, enza. Ulia! Okhuchachira ise nolangwa Sabe. Ulia! Undocheranga shina? Khali lirero inze nifwana khumba lilafwana sana nawe. Oyo mujira shina. Linda mberi, linda mberi, linda mberi. Oli Elisabeti, noli omupishi, soli model tawe. Neshindu sa kidogo, shindu sha masaa 2. Olaba sa omupishi. Ata, ata, mwana muyayi we. Mwana muyayi we. Ukhenya khumbe, khundera khubusingsinga bubwo tawe. Mbenza. Mbenza. Umbenzanga? Undoli? Fwana khutsia mumaika. Enza mukhono kwanje uku. Ufwana khukimira shifulia? Niye khubolere. Leka khuchinga. Sili mbu olaba mupishi milele ta, olabakho sa omupishi masaa sa 2. Eh? Ela kosaya. Robert. Uno ni wina, Vitalis? Ah, uno ni omupishi wa kulindire. Ewe. Yaani sianga sino omurwa kwabiyire khwikhala munzu nokaka okora tofauti yene ebisile ikwene nende omupishi ta. Uno ni